एह् ऐ थुआढ़ा सरबन महाराज, एह् ऐ थुआढ़ा सरबन। सरबन पुत्रा, सरबन पुत्रा, अक्खियां ते खोल। अस जींदे जी गै मरी गे आं, असेंगी स्हारा दे। ओ पापी दशरथ, असें पुत्र ब्रह्मा जी गी अक्खियां देइयै लेआ, सब किश निष्फल होई गेआ। पुत्रा, तेरा मूंह् दिक्खने दी लालसा गै रेही गेई। हाय। पानी, खरा, खरा, फड़ा गड़बा। सुन दशरथ, अपने पुत्रा दी लोथा कोल खड़ोइयै अʼऊं शांतनु तुगी श्राप दिन्ना। जिʼयां मैं पुत्र ब्योगा च मरा करना, तूं बी इʼयां गै पुत्रै दे ब्योगा च मरगा। शरबन पुत्रा, शरबन पुत्रा, अपने अʼन्ने बब्बे क्यों नेईं तड़फाया? मैं आवा करना पुत्रा, इक्कला नेईं तूं जाया। मैं आवा करना पुत्रा, मैं आवा करना पुत्रा। पुत्तर बी गेआ, ते सिरै दा साईं बी गेआ। मैं कोह्दे आस्तै जीना हून? दशरथ, ओ दशरथ, मेरा भी श्राप सुन। जिʼयां मेरे पुत्रै ते मेरे पति परमेश्वरै दियां लोथां पेई दियां न, इʼयां गै तेरा भी मुर्दा खज्जल-खुआर होग। बेल्लै सिर